بسم بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام مثل الجنة التي الكتاب.